Buna sëra y bëgnodüs indô a Scenar, trasmisciun d'ert y cultura ladina, incö cun chisc argomënc. Helene Demetz à giapà pea te cuna la pascion per l ziplé. Diego Gaspari ti cëla a si ntëurvia cun gran criatività. Acajo, na grupa de mujiga cun na furmazion scialdi uriginela. N'ëla che zipla n'é nia val' de nü, sciöche Helene Demetz da Urtijëi sá da se cunté. Ëla instëssa á ciafé para chësta pasciun dales ëles de süa familia y ëla la porta inant cun tröpa ligrëza y na gran creativité. Sibe da mi pere che da mi l'oma ons na gran tradizion dl ziplé, y povester per chël ei ënghe scumencià a ziplé, ajache é for mé udù ziplan dut ntëurvia. Dantaldut fova mi l'ava che ziplova. Y ie jive giut per sté, y pudove ziplé pea, sté pra penic cun ëila. Dantaldut per chël povester ei scumencià a ziplé. Fove plutosc cun mi pere y mi fra, y chëi ziplova de gran sanc y de gran roba, y ie ziplove mé la pitla roba, sciche mi l'ava ënghe. Y ngali ei scumencià a fé ënghe mandli da cripl. Chël zipli sën mo bën mo gën. Ora de chël feji nce lëures n pue' per mé nstës, sce é abù vel' ucajion de mëter ora pra vel' mostra, feji mi lëures coche ie ue. Dan nia cis 10 ani ovi fat do giut inò na mostra cun autra ëiles. Y do chël ei plu suvënz fat pea oder fat na mostra. Fé na mostra, chël dà for na gran sudesfazion, chël ie for zeche ulache te muesses mëter ganz n gran mpëni, y iló posses fé lëures che vën propi da té nstës. Na gran legrëza per lauré inant pona. Mé che l ie nia saurì a te mustré, sciche da dì, te mostres belau nsci che persona, no? L ann passà de setëmber ei abù l'ucajion de pudëi mëter ora tl Tublà da Nives cun autra trëi ëiles. Te chëla ucajion ei fat mi majer lëur, che ie ulove for fé n gran lëur. Iló ei ziplà pona mi mut, iló ei dant fat l model y daldò l ei po ziplà tl lën de linda, che fova ënghe plutosc dur, chël ie propi stat na gran sudesfazion per mé, bele ajache l fova n pue' rie lauré per mé, iló me ei ntendù che l'ëiles à mpo manco forza che i ëi, chël ie l unico svantaggio che me é ntendù te mi lëur. Al mumënt me ei dat ju bëndebò cun l corp dla persona. Y chël ei ënghe studià ti ultimi ani n pue', y son jita a cursc de mudelé y ënghe a dessenië. Scenó ei ënghe fat dan valgun ani na mostra che reprejentova n pue' l'ëiles africanes. Y iló ei nce tëut lën plu scur, chël fova ënghe n tema che me jiva bëndebò sot, dijon mé nscila. Gran pert zipli te lën de zirm, dantaldut sce feji mandli da cripl, ajache l ie l lën plu saurì da lauré, plu mujel, y scenó lëuri ënghe te lën de linda, che ie n lën plu chiet, zënza vëta, y é nce laurà te cucia, che ie n lën n pue' plu dur. Ulache é fat chësta figures africanes, ei laurà te lën african, wengé. Y chël fova bëndebò scherpënt, perdrët nia drë bel a lauré, ma ciuldì pa no nce per n iede zeche d'auter. Gran pert ne depënji nia i lëures che ie zipli, mé chëi che é fat per mi mostres, iló ei nstës depënt mi lëures, n pò dì depënjer. Me sà che plutosc mé mëti su n pue' de culëur. Lauré cun la mauta, lauré cun la mans, chël ei for fat gën da pitla insù, me dà na gran sudesfazion y l ie n pue' mi vester. Canche son pra penic, possi nsci bel me lascé ite tl lëur, iló me sà belau sciche paussëssi ënghe da un n viers. Iló me lecorda inò la calma de mi l'ava, che fova pra penic nsci bela calma, y chëla dajova for na sensazion de paussé. Y chël povester sënti nce ie ntan l lauré. Odëi ne tleca nia, an mëss ciaré, dij le fotograf ampezan Diego Gaspari, che é sté bun cun gran suzes y l'esperiënza de agn de laur da fá fora de süa pasciun ince süa profesciun. Ra pascion par ra fotografia no r é nasciuda inze un momento preciso, parceche r ei senpre abuda, da canche see pizo. A 10 ane zirca m'ei fato regalà da mè nono na machina fotografica che ei ancora ades, che r é na Polaroid. Coscì canche see in gita con el, podee fei fotografies a ra nostra crodes, e l é stà na roba che me piajea tanto. Ei scomenzà a fei el grafico inze na tipografia, e da là pian pianin l é nasciù ra richiesta de fei fotografies ad hoc par servize varie, fin al punto che no n ei pì fato el grafico, ma ei fato solo praticamente el fotografo. Canche no see ancora profescionista ei abù un saco de sodisfazios a partezipà a concorse fotografiche, alcuante i ei vente, che par me l ea na sodisfazion enorme. L é stà una de chera robes che po m'à convento a fei el pasajo a deentà profescionista. Ei vardà manco ai concorse, e magari ra sodisfazion r é ruada dai laore che fejee, libre, tante libre de interne, opure anche libre tematiche, tipo chel su ra filigrana d'Anpezo, che m'à piajù un saco el fei, dapò te capita de esse contatà par fei un saco de laore proprio diverse un da l outro. El paesajo l é ancora seguramente na gran pascion, però co ra scusa che ades ió ei senpre drio ra machina fotografica parceche l é el mè laoro, canche vado a fei na gita me piaje cuaji moe zenza machina fotografica, proprio par me el gustà zenza aé l inpegno de fei fotografies. Laoro sopratuto a Cortina, però m'é capità de fei servizi a Parigi, a Lecce, a Padova, a Roma, a Milano. Agnó che i me ciama, io vado. E l'é, insomma, gratificante, ecco, che anche i te ciama al di fora del to paes. La fotografia l'é una forma de linguaggio. No t'as mai finì de imparà. Il digitale ades l'à rivoluzionà completamente il modo de fotografà. E tu col to strumento digitale t'as una capacità de te adatà a qualsiasi tipo de situazion. 6, 7 ane fa, anche gouja ra me pascion par il volo, un'outra pascion che inizia da canche son pizo, m'ei incuriosì sui droni, i primi droni che l'ea drio vegnì fora all'epoca. Droni volanti, dei quadricotteri radiocomandati, e quindi me n'ei comprà un e ei tacà a dorà sto drone par fei fotografies e ripreses aerees. Ecco, cuscì, esatto. Essenzialmente cerco de emozionà con chel che fotografo. L'é una serie de alchimies par vegnì fora una bela fotografia. Canche es succede e te riesces a trasmete inze un'unica immagine, l'é il compenso pì bel che po aé un fotografo. Me rendo conto de esse fortunà, parché canche una to pascion ra deventa laoro e quindi te fes par duta ra vita chel che te piaje fei, l'é seguramente un privilegio che no dute po aé. Les cianties dl grup musical de Gherdëna Acajo, portades dant te na bela formaziun acustica, desmostra na reflesciun sota ti contignüs, tla chirida dles parores y tla composiziun musicala. Y chësc é l'ultim argomënt por incö. S'odun indô te n mëis. L '89 fans jic cun i Schignardi, y po Raimund à dit ch'i fej la Ladinia Tour. Chël ie po stat l mumënt che on tëut la dezijion de mëter adum chësta grupa. Canche ie po stat la Ladinia Tour, po messans dé n inuem. Po un à dit, un o l'auter à dit: pu, dajon l inuem Acajo. Po dijan, pu, Acajo sona ganz bën. Nëus fajon la mujiga nstësc, uniun porta bën n pue si personalità y si sensibilità, i temi, dijon, che ti sà bel a purté dant, no? L n'esist nia n stil Acajo, ma l esist me cianties Acajo. Y po canche ie cianties critiches, pona jons dassënn bën a crì po la parola drëta, ënghe sce per gherdëina ne n'iel suvënz nia saurì abiné la drëta esprescion. Nëus son cinch autri tipi, dijon, de persones cun n'autra furmazion, povester, y perchël iel n pue n mescedoz. Uniun à n pue n auter modo de scrì. Y po cialons sun uni carater d'uniun, y chël ie povester ënghe bel. Nëus cialon de trasmëter n pensier povester n pue critich ala jënt. Al didancuei vivons n pue te na sozietà, ulache l ie dut nsci n pue sëuravia. Da scola unive for, tulove ca la chitara y sunove me for trëi ëura, suné, cianté, nsci la. Jit pra plu grupes, y chësta ie me for Acajo, chësta la majera armonia. Treibhaus, povester bel a suné a Innsbruck, y ënghe l'università, iló fovel me acustich. Y povester l majer cunzert che on fat fova a Banzilo, y iló ans sunà dan 5000 persones, y coche esperienza fovel povester la plu nteressanta che on fat. Chisc ani che son adum ons fat trëi CD, y povester vën, sce n garata, mo un n iede, ne savon mo nia. Udron pa. Io lassi viver solo a mondo la cugna mia viera. Tl daunì ons ntant me un proiet, dijon, chël fossa chël de jì ora Pizzol a suné d'instà, chël ie ntan l festival de mujiga la Rugnez, propi la Rugnez, tlo chilò. Zënza mujiga ne pudësse nia me imaginé. Bele da pitl me lecordi che fove for nteressà, y fova mi berba che sunova l'armonica, po ei abù la prima chitara y é me pa scumencià a suné, y nia me suné, ënghe bel prësc de scrì mujiga. É mparà praticamënter dut da sëul, sci, scialdi cun scuté su y pruvé, y chël da un viers m'à scialdi ënghe judà, y ënghe a suné n pue plu cun, scialdi n pue de si spirit ora. La mujiga per me, te mi vita à gran mpurtanza, percie che scute su belau dut l di mujiga ntan che lëure. Ie é scumencià da sëul n pue cun la chitara y po plu tert clavier y é ënghe sunà bas n pez. Chël ie me for n arichimënt per mi vita. L à da fé cun sentimënc y ënghe cun n cër modo de viver, povester, no? Ma me dà na situazion, me dà n'atmosfera a lauré, percie che l butel, bën. La contentezza ne gh'è da comprà, come sa pa me se la cultivà. La mujiga ie zeche che te dà dastramp truep, te posses desmincë pensieres che n à zënza tla vita, te dà propi ënghe legrëza y cërta serenità. Isola plena d'un gran amor perdù, senza che ne esse po vestri ni avanzù.